«Энъ баслапкы яс куьндеги суьювим». Окыйды Терекли-Мектебтинъ Джанибеков атлы мектебининъ окувшысы, 10-шы класс окувшысы Батыров Асанбий. Энъ баслапкы яс куьндеги суьювим. Энъ баслапкы яс куьндеги суьювим шашылыпты тап урлыктай ызанда. Енъил ушып яс куьндеги суьювим кайнап кетти бустай болып казаннан. Энъ баслапкы яс куьндеги суьювим яз келгенде куьшсиз буздай ириди. Курт туьскендей яс куьндеги суьювим оьз-оьзиннен айлак эрте шириди. Энъ баслапкы яс куьндеги суьювим терек эди, тек алмасы болмады. Уршык эди яс куьндеги суьювим, ийирилип йибек йипке толмады. Суьйимлик те суьйгенлердинъ колында, суьймей болсанъ, ол да аьжел йолында.